होय, कला मनवा ख़द्दारिन बेद्दा गे। जब तक मल बेद्दे ओन्द्रे, इच्छा कही गोल्हाय लाही लेके खतरो वाली। अब लेखन धर्मवीर बाबा सिगे गंती। बलाई मंजा केरा। काम पेसका चास काम हुआ मंजा। दादी दुनिया लाई मंजा केरा। मनो ख़द्दारिन बेद्दा कादा कादा सब बेद्दा। अब, सब लेखन, अब चाला आयो तैयारी। चाला आयो तैयारी कना मनो ख़द्दारिन वाली। तैयारी कने। अब कादा सिउन, करियो तो गिरजा। काला लगदस। तैयारी कने वाली। अब धर्मेसिन मनवा ख़द्दारिन बेद्दा तैयारी ने। हेलो भाई लोग, ये धर्मवीर सरना अनाथालय 3 है का पूरा डंडा कट्टी इसमें दिखाया गया है। तो ये डंडा कट्टी देखने से पहले हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, आप तक पहुँचता रहे। और ये वीडियो पूरा देखें, किस तरह धर्मवीर सरना अनाथालय 3 का डंडा कट्टी हुआ उसका। यहीं से डंडा कट्टी बनाने के लिए शुरू होता है। और देखिए, बाबा के द्वारा डंडा कट्टी का प्रतीक चिन्ह बना रहा है। देखिए, किस प्रकार बना रहा है। बनाने में कुछ समय लगेगा। अगर आप बनाने को आप नहीं देखते हैं, तो कहानी सुनने के लिए स्किप करके आप देख सकते हैं, कहानी सुन सकते हैं। कहानी को देखिए, धीरे-धीरे बना रहे हैं। मैं कहानी को काट के नहीं बना रहा हूँ, क्योंकि जो भी समय काम हो रहा था, सभी काम का आवाज़ आपको स्पष्ट सुना सकें, सुन सकें आप। और देखिए, इस तरह बना रहे हैं बाबा। और चारों ओर देखिए, वहाँ बैठे हुए लोग हैं। लोग अपना जो भाई लोग हैं, वो आए हुए मेहमान को शरबत पिला रहे हैं और चखना खिला रहे हैं। और डंडा कट्टी बन के तैयार होने ही वाला है। ये बाबा का नाम है राजू राम। धर्मवीर सरना अनाथालय 3 का कहानी कहने के लिए राजू राम बाबा को ही चुना गया। इस ये बाबा का बहुत भाग्य है डंडा कट्टी गाने के लिए। जब नया धर्म लूर कुड़िया बना था, उस समय भी यही राजू बाबा के द्वारा डंडा कट्टी हुआ था। धर्मवीर सरना अनाथ धर्म लूर कुड़िया का और धर्मवीर सरना आश्रम, जिसमें बच्ची लोग रहेंगे, लड़की लोग रहेंगे, इसी का मिला डंडा कट्टी के लिए। और देखिए, इस तरह शायद बना के कंप्लीट ही हो गया डंडा कट्टी। देखिए, कुछ अब इसमें चावल को गोहरा कर रख रहा है और जो इसमें नेर डुम्बो कहते हैं, नेर डुम्बो तो नहीं है, उसके स्थान में तमरस है, तमरस को ही रखा जाएगा फल के रूप में, देवता के रूप में। तो देखिए, चावल को धर्मेस से गोहार कर रख के, और तमरस को रख, इसको भी गोहरा के रख दे रहे हैं। इस तरह रखा जा रहा है। और जो फारी है, इसको भी इस तरह फल के ऊपर से रख दिया। जो भी और मांग के ला। जा, मांग के ला, जा, जा। आएगा। देखो, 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 देखो। देखो बाबू। बैठे हुए हैं बाबू सब। बाबू का भाई अपना कान कमस रहा है। देखिए, बाबू को शरबत देते हुए अपना बड़ा भाई। अब बाबा जा रहे हैं, जो घर है, घर से जा रहे हैं, वहाँ से कुआँ पहुँच गए हैं। कुआँ में, कुआँ से चुमाते हुए, और यहाँ चुमा रहे हैं कि जो भी कुआँ अच्छा बना, इसके नाम से डंडा कट्टी करने के लिए चुमा लिए। चुमा इस तरह चुमा रहे हैं। और घर की ओर आते हुए रास्ते में है और घर पहुँच गए। अब घर को चुमाने के लिए जा रहे हैं। धर्मवीर सरना अनाथालय 3 को, अनाथालय को भी चुमाए और चुमा कर जहाँ डंडा प्रतीक चिन्ह बना हुआ है, वहाँ पहुँच गए और देखिए, पहुँच गए। अब यहाँ डंडा कट्टी शुरू होता है, तो डंडा कट्टी ध्यान से सुनिए। किस तरह डंडा कट्टी का कहानी है, उसको आगे सुनिए। धर्म विषय में दुपत विषय में ये धर्म में वो तो इस तरह मेरा सुमित रायो है तो धर्म चाली नू। ये दिन नखा मला डंडा कट्टी ना ले, नामे किसी में जा डंडा कट्टी ना ले, का लगदा है। अन्य धर्मवीर बाबा की ये चाला है, ये दिन नखन पंचम के साथ ये दिन का और की। ओझा ना मातिन सोखा एन्द्रन हूँ जाने, धर्मवीर बाबा से ये दिन का मनवा करता नहीं था। इहाँ ती जे भी गलती सलती भूल चूक मना अदिन समा ननके की रआ। नीम इहाँ रुपये होरमेन ओरे और थोड़े थोड़े होरमेन कोई आप चलते इन्ना। एड़पा बेंजा उंजा रा इंदरा कूबी मने कूबी बेंजा उंजा अदिन गाँव लिखा ती नामे ती डंडा कट्टी इन्ना गोपता दन, इहाँ ती गलती सलती समा ननके की रआ। जय धर्म। इंगा हूँ ले छपरी कमचर खने माले खरा रा। राना अनाथालय। एड़पा इन्ना ही मने बेंजा मंजा। अदिही नामे ती इन्ना डंडा कट्टी मना ले रा, इंदरा बेंजा मंजा। जय। जय धर्मे, आपा वाला गलती सलती समा ननके। दहर मारिन जय धर्म। जय धर्म। इतनी मत इच्छा। जय धर्म। बोराइन न मालूम। हाँ। आ बेड़ा नू राक्षस गढ़िन हूँ रहचा। राक्षस गढ़िन नू होरमर पारी पारी नू अलग ओन्ना मोखा गे होआ चे अलियस। होरमारिन चर्रा पलका की मोखा चे अलियस। खने धरमे बाबा की एरियस की मने खसरा खुसरू रूप को कुछ कुछ ना कोई ना मंजा रूप को होच्चस की, लोहरा रही, उतरा रही, हिन्दी मने खुड़ी केरा। केरा अम्म निन्दना हेद्दे कि बअस, ए आयो बगर अम्म चिआ बअस। खने बअनर छी छी तुम इन्दा कि ने अम्म चिओ, किस्सा ले इन्दा घिनघिना, इन्दा सफा सफा रोगे भरा, इन्दा सफा सफा रअदा। ये धाम गुरु वो चाला ही हूँ सेवा पूजा नन्दम, ये नस्ले बरचा घिनघिना ले इन्दा, कला कला बोंगा बअनर। अब असले केरस, कला खुड़ी तरा, खुड़ी नू कादस, ती हूँ बअदस, खने असन के मन में बनना सी, कहीं ना सी ना। खने आस कानुम कानुम का रंडिया ही पच्चो हेद्दे अँड़सियस, ये बआ लगदस, ए मियाँ, देखो तो पैर धो दो उधर। बालिया कि माई तेरे एंगन इन्ना गूटी ने हूँ आयो मल बाचका ना, एका तरती हिकदय बेटा एंगन आयो बाचका, अम्म चिओन जुन बाची। अम्म चिओन बाचा, उरखा की एराली, का एकदम लिलीड़ा घिनघिना, केचा मने चारे तागे अड्डा मल्ला सी, मने इदा देह जंगर नू अड्डा, एन्ने मने खसरा खुसरू। तब लेकिन अम्म चिच्चा, अम्म चिच्चा की ओंडस, सेकल किया से घरी, सेकल बआ लगदस ए आयो, आयो। अगर बासा बासी रई होले बासी मंडी चिआ ने बिच्छा ते बच्चा ना। खूब कीड़ा लगाली। खने बआली कि ए बेटा इसला बासी मंडी रओ, एन गा खुदे बनी बढ़ा नना की जब ज्यादा। पैरी खड्डा लोहाड़ी ओंडन की मोदा मूंजकन की बिचिन कट्टुन खपाओ नंजकिन, इसला बासी हमें मंडी रओ बआली। खने बआ लगदस की आयो कल तो निंग्है बासी कट्टुन एरके, ओन दना के ओन होले अदिन मेके। बिना देखो मियाँ। तब लेकिन केरा, केरा ले तंग्है बासी पहले उधर ले जा। कट्टुन गा, भाई कट्टू बासी मंडी। तब लेकिन तुंदरा ले तुंदरा रखिया। ए धरमे नखन अदिन लेकिन, ए धरमे लागत का कहाँ नी कत्था शुरू पढ़ता तेंगा लगदन, ऐसा अगला गलती सलती, हम हमने किसके, दव एरके, अरे को, ए धरमे, एड़पा नू, पल्ली नू, कोठी नू, भंडार नू, होरमिन दव एरके खापके, ख़द्द खर्रा, पार परिवार, मति मत गुन नू, पढ़ाई नू, लिखाई नू, आगे नू बढ़ना नू, होरमिन दव एरके खापके, एड़पा पल्लिन, होरमी दव एरके, दव खापके, ये दन खान इन्ना सुमित्रा आयो ही, एकासे रंडिया ही पच्चो ही बासी कट्टुन निंदकय अन्ने इन्ना सुमित्रा आयो ही बासी कट्टुन हूँ मने उर्मी उल्ला निंद कर ननके, तालीम वाला। तब लेकिन बासी मंडी ओंडस ले बअस की, ए आयो, ए आयो, एंगन जोंख़ उइये, बआ लगदस ने। हाँ। बअस की अड्डा का कमना रई, मने ऐसा काम लेखे रअर मनवा ख़द्दर हेद्दे। तब लेकिन अब रंडिया पच्चोन धीरे धीरे मने ख़रदस जबान की। तब बअस की, एंगन जोंख़ उइये तो इनका आयो, बअस ख़ने बआली, ए बेटा, एन गा बनी बढ़ा नंदन की जियदान उज्जदान, एका लेखे। एका उल्ला ओंदन, एका उल्ला मल ओंदन। एन निंगा गे जोंख़ उइयोन ते एन्देर भूति ची कमल दो बाबू, इधर पानी पीता है तो दोहराने बोलता है। पानी, पानी, कच्चा पानी दोहराने बोलता है। इधर के सब तरफ। धीरे धीरे जबान ख़रदस, उर्मी कत्थन घेरचा। तब बअली अच्छा अंती बेटा, नीन एंग्है एन्देर एन्देर नलख ननोय। ये जुगाड़ कर दे रहे हैं यहाँ सब लोग। खने बअदस ए आयो, नीन बनी बढ़ा नना काले होले एन निंगा मंडी ओसे खटोन बीतोन। खेरन खेदोन, खेस्सन खाइदोन बअस। अच्छा तो ठीक रई, कल राजी बाचा, अब कल दव लेखे रआ हेल्लरर, रअनुम रअनुम एकासे काला ले अजगुत की उर्दू भक्ति नना के ओंदरआली ने। ओन मने पइला खक्खरना हेल्लरा, दुई पइला, ओन केतेर खक्खरना हेल्लरा, दुई केतेर मनाली। तब अन्नु नन्नुम नन्नुम एड़पा पल्ली एकदम मने भरा पूरा मंजा केरा, ओन्ना मोखना सचेत मंजा केरा। दव लेखे मने माई बेटा ही रूपे नू रआ हेल्लरर। अब मया प्रेम हूँ मने बढ़रा केरा। अब अदिगे बआली कि माई तेरे एंगा गे एन्दरा हूँ मल रहचा, इन्ना एंगा गे सहारा खक्खरा केरा बआली। तब लेकिन राक्षस गढ़े ती खबर खक्खरा एका खुड़ी नू रआली, आ खुड़ी हूँ मने पारी बरचा कि राक्षस गढ़े ओन्ना मोखना ही आलो होतो राक्षस अमी तब होरमर उक्कियर की राय रोजोत नना हिंगा, राय रोजोत नना नन्नुम नन्नुम बअनर की अरे ई पाली निंगदासिन दे, ई पाली निंगदासिन दे, अन्ने बाते बाते नन्ते नन्ते तब ओरतो भाई गे मने ख्याल बरचा, ए भाई रो आ रंडिया ही पच्चो हेद्दे रअस ओन्टा कुक्कोस, अनैत होशियार हूँ रअस, चालाक हूँ रअस। ये मला आसिन तैयोत होले कासे मनो। तब बअनर की अनैत दव बाचका ले भैयो, ये मला आसिन तैयोत बअनर। ओरमर मने सहमत मंजर केरर, राजीनामा मंजर केरर। तब लेकिन एका तरती खबर खक्खरा केरा पच्चो गे। खने अब चीखाली, हुदाली। हा रे बेटा, हा रे बेटा बआली। हाँ, मने लीरो झोरो खंजलखो ईज जगो हूँ, जगो हूँ चीखाली। खने मने एका तरती बरचस केरा दस मान मुहर, मने गोरगोरा चीखाली, आस बरचस खने और बग्गे चीखाली, आस मने सहारा रहचस मला। हाँ। अब मने चा कालोस सुलगा बआली की अब मल किर्रोस। हाँ। अब धरमे बाबा कन्हे मनवा ख़द्दारिन बचाबआगे, आ खसरा खुसरू रूप, खुसरू रूपे नू बरचस। तब बआ लगदस ए आयो, सुते रअ तो नीन, एन किर्रोन, किर्रोन। ते नीन एन्ने नना, आरिन बाके की ओन्टा अड्डो चिओर, डमुआ घाटी चिओर और 12 मन अच्छा। तब लेकिन कला बाके इन लोग के चिओर होले कालोन और मल चिओर होले मल कालोन। अब केरा की बाकी आनी आरिन खने आना की अरे एंगा ओन्टा मुंडरा अड्डो दिले लग दस दिन चिओत। हाँ, मनी। हाँ, ले, दिन चिओ। अन्नेम मंजर हुरमी ओन्ना मोखना आलम, यार मंजर असमा लंकरा हुरमी, तैयार मंजा खने। अखड़ा नु हुरमर जुमा मंजर, जुमा मंजर की हुरमिन, अन्ने मंजर, एदाना 12 मन ही बरछा, डमुआ घंटिन, चिआ बाचस, नगड़ा खज्ज ही कोहा कोहा मोर कमचस दिखा दिखा एकदम, और एकदम एक एक मिला चिच्चस, डमुआ घंटिन टंगचा, तब लेखन हुरमिन, मने लच्चा सज्जनु, तब 12 मन ही बरछन धरचस की कालदस, कालदस अन्ने, गदगी काला डमुआ घंटी सब काली, गाड़ू गाड़ू सब काली, काला गन्नु एकदम गीतकार ते काला ली ने। हाँ। तब धर्मवीर बाबस रा चश्मा गीतकार हो, एका लगा ने हो तब मने खेल सब काली धड़ा धड़ा अन्ना। तब अन्ने कानुम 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 खने अड्डा धीमा रखा। बीड़ी मंजा, गब्बर बीड़ी मंजा। खने, मने, राक्षस गे कूल कीड़ा दिखरा हेलरा। कूल कीड़ा एकदम कलबलरा हेलरा। खने अब तोर आदा सुनखा दा, सक्तुन रो, बिचन रो, बाकी। तब लेखा, डमुआ घंटी का सज्जा हेलरा अली। ऐसा सज्जा हेलरा ले, सज्जा हेलरा ले। सदनुम सदनुम आसी एकदम बुका असरा हेलरा ले। मने बाकी मास्टर मुन्ना का ऐसा वीरा सरा सिंगा का मनो। जाओ, जाओ, घर में जाके। इसको जाओ रख दो। रानी? कालदस, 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 कानुम कानुम बेड़ा तो बेड़ा बेड़ा केरा। राक्षस बेलस ही बुका असरा हेलरा खने, असर का पकड़ा लगा। अब बुका से इरादा से करते हैं कि बनेगा, धर्मवीर बाबा खतरा कुछ नहीं दिख रहे। अब कुछ 10 बार अब अंड़सियस खने एकदम एन कानून बनावे, चक्कन का विचार से बना से एकदम केवल आदत। अब धर्मवीर बाबस आज खने एन कानून बना से अब ओखा बाचस कि अच्छा निंगा कीड़ा लग्गा ले मोखोय होले, निंगा मोखना रई, तो एन्ने नन्ना ओन्टा साथ नन्ना पड़ा बाचस। अरे एंदरा बाचस। तब ओन्टा साथ रई कि नीन निंगन अड्डोन और ये ओन्ना मोखना नन्ना उहा पहले मोखा। ठीक रई बाचस। अब मने अंगला खने हुरमी रूपन कोहा नना चिदस। अड्डो हूँ कोहा मनी करियो ओन्ना मोखना हुरमी। एंदा कोहा बई भी उत्तु कोहा मना करना। और अंगलदस खने और हम एंदा। जोर से अंगला खने मने अन्नु बिड़दरा केरा मला। अन्नु बिड़दरा केरा खने इजगो मने 12 मन ही बरछा धरच की केरस। बोंगा नी पक्खे जा पक्खे दलचस की मने पार नंजकी साथ इत्तियस। इत्तियस खने से बाअदस की मने कहा राक्षसिन। किसान है बड़को बात। अड्डोन बाचस की कला। अब फुरमारी माके जम्मू घेरिया, केरा घेरिया, निकलो, एन धर्मवीर बाबस कालदन किसी के पूरा आगे राक्षस होता आगे। हाँ, अन्ने बाचा अड्डो केरा, अड्डो तेंगाली खने अड्डो हूँ नहीं पता तो जाना रही सुंदरा हो अड्डो हो। ये का आसिन जा राक्षस बेलस करियस सुनके से खच्चा काम आनंद ने। अब लेखन अब आस कालदस कानुम कानुम अब हनुमानस खखरस ये भैया कला नीन मने राक्षस बेलस नियत के ओलोस कालोस होले मने निंगा जम्मो सकता के एन चिट्ठी के। तब लेखन हाँ बाचा कानुम कानुम हनुमानस हूँ रगड़े नु कीड़ा मोखा रहचा। तेला गुल्ला गुल्ला रेवा रेवा मस्ते रहचा। खने मुखनु मुलखस केरस चाला आयो बाचा की दुभा ती चुनके थरिया ती अमके तिरिया बाचा। अब एन्ने कोहा राक्षस दुभा ती तिरोन होले भूमि राजी दुनिया लाई मंजा केरा। हनुमानसिन हूँ अब झोला हेलरा आली मुलखस केरस सदिले एकदम आस ही मने बैया हूँ कोया मंजा केरा। उर्मी पेला हूँ मोखारो मंजा केरा। तब लेखन अब एरदस चरियो तरा उर्मी तरा कोने कोना एरा उर्मी लाई मंजा केरा राजी दुनिया। लाई मंजा केरा तले का बरचस खने चाला आयो आनी की निंगन एन बाचकन दुभा ती किरके थरिया ती किरके। तब लेखन अब नीन एन्ने कोहा राजी नु नीन इतना सुन होए। कला मनवा खद्दारिन बेद्दा गे। मान जब तक मल बेद्दोय रे इच्छा कही बोलाई लाही लगे खत्रो बाली। तब लेखन धर्मवीर बाबस गे गलती भलाई मंजा केरा। काम पेसका चा काम होआ मंजा। राजी दुनिया लाई मंजा केरा। मनवा खद्दारिन बेद्दा कादस कादस कादस। तब लेखन अब चाला आयो तैयाली, चाला आयो तैयाली कला मनवा खद्दारिन बाली। तैयाली खने। अब कादस हूँ, चरियो चौगिरदा, काला लगदस, तैयाली खने बाली। अब धर्मेसिन मनवा खद्दारिन बेद्दा तैयाली ने। हाँ। अब एन्देर ननोस आदेश ही पालन नना गे, धर्मवीर बाबस। अब हमने जही डंडा कहनी नु, डंडा, चरियो चौगिरदो कुद्दियस, कुद्दियस, अब कादस, अब सात दिन मंजा केरा, मनवा खद्दारिन बेद्दा कादस, फिर दस की धार्मिक खंडन नु गोरगोरा कुद्दस ने। हाँ। अब चाला आयो एराली जोन गोरगोरा मना सदी, तब आसिन सजा चिचकीरी, मतथन मामिन जस ने, तब लेखन बाचा की, बीड़ी ना नुक्का। नीन कला उत्तर तरा, सृष्टि नौ, सृष्टि भी पुटुन भी नौगई तरा कला, सिरा सिता नाले झूंड़ गुस्से बड़ा नु रहनर रहन बाली, रहनर रहन बाली। हाँ। खने अब अन्ने अन्ने अब पहली बेरा मंजा, खने अब सोचस की, अब अन्ने लिली भूली खैरी, कितनी धरचस, सुविधा धरचस, कि अब काला लगदस, काला लगदस, एका बारी कठोर बा लगदस ने। अब बलसनु, मलसनु, मलसिया, की बा लगदस। अब एरदस ई झूंड़, आ झूंड़ गोरगोरा मने मनदस ने। हाँ। हाँ, गोरगोरा, इदिन अदिन अदिन पस्से एरदस। ये दे, अभी सुनना तो कहानी, कथा, डंडा कट्टी, जो काटना, होना के सब सुनना। पचके, एड़पन पल्ली, कुठी भंडार, अंधा सही सुधरा के, तो अर्ज, खद्द खर्रा, पढ़ना, लिखना, नौकरी चाकरी, बाद में बिजनेस, ये दिन खन धर्म लोगों से का मनवा खद्दन, भोजन, गाँव में से, जय धर्मे। जय धर्मे। इसन उपकर से रखुन, इखा तो उसका ना। आधा दे। हाँ, दे। अब ई झूंड़ नु आ झूंड़ नु गोरगोरा बेद्दा लगदस। तब लेखन ओना डंडचियस खने, मने अम्मू बाचकी जे अन्नु, मने हन्नी रई ने रऊ कन्नू खद्दर ही चम्बिन ईरियस। हाँ, वो तनिक असरा लगियस हो, इसन का रहनर ता। जो के छाव कानुम कानुम कालदस, खने ककड़ो गुसन लिकड़ाली, अल्ला हो हो बाली बढ़िया से, दुयो भया बहिनर, मने बेकार से कर आगे उसका चा, खने अल्ला जोर से हो हो बाली खने, इलचियर दुयो भया बहिन, मने खेचर नखरर चिज्जर चर, तकल, मने धर्मवीर बाबासिन बअनर की अज्जो अज्जो निंग्है अल्लन धरा धरा मने खच्चो खच्चो बअनर खने बअस की अमके बोंगा अमके बोंगा नतियो बगारो एन निमनिम अनाई उल्ला ले बेद्ददन बाचस। तब लेखन मने बिद्दियस अब धर्मवीर बाबस के मनवा खद्दर ही कीड़ा रहचर ने। हाँ। मने मनवा खद्दर खच्चरा केरा खने, कुके खद्दन बेतरा चा कुक्कोसिन भूति नंजा की अब काला दस। अरे, इन्ने बरआ लगदस कि मने, मने ख़ेख़ेल हूँ धिमकार ते बरआ ले, एकदम एका नू काला दसा ढिमेर ढिमेर। अब आस गे गा कुल पीड़ा मन का होली बोंगा केरा ने। बरचा सेकल अब चाला अयो बआली कि एहन, एहन नोका का जा जुन बरा एरा बतरे बच्चे। और इस जा अंदर आसा बाचा गुच्छा किराली। कुके ख़द्दन बेतरा चा सुस्तोसिन आने घुसी नंचस। एत्ता चा बढ़िया से रामवीर बाबासिन कड्डे नूड़िया, ख़द्दारिन हूँ कड्डे नूड़िया। सेकल अब इतने कोरचार। अब बारो बरन हिंजगो, लेके मंडी कमचा के तैयार रंचा, इन्ना गा ख़द्दारिन हूँ आती। अब लेकिन बढ़िया से नूड़िया मुंजिया अंता तक खतरा तकल बढ़िया से सुन उठी मनबिया की। अब बढ़िया से कुछ किया। अब मंडी अमखी कुछ किया अंदर मुखर अन्ने रहते रहते पोसा की पर्दा। ये दे सोमेश्वर बाबा सारा सुनपुरा धर्मशाला। ये दे, फिर के फट के नखन दे। ये दे धर्म गुरु परमेश्वर और सुजीत राय ही ये दे नखन। ये धर्मशाली नू डंडा कट्टी नादन, ये इंद्रन हमल दन, ये दूर मुनका मना खद्दन हिंदन। ये रत्नी हरियर हरियर ननके, और हरियर ननके हुरमी, फिर ये सुजीत दा पानी पानी में कुछ नहीं भला, धर्म से बड़ा कुछ नहीं। अब साला पहुना में इतना में जो होली करिए, ये दिन खने अना साला ही ना मिट्टी रा, डंडा कट्टी ना। इतने खन असा बोला गलती से नहीं, सामान गिर के, निहम ना विश्वास के होली, मेरे के सच के होली, ग्रास होकर, जाइत पर जाए, हिस्सा से नहीं था, नहीं, हम इतने खन नहीं ज्यादा होली। तब लेखन अन्ने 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 खद्दर परदियर केरा। परदियर खने बअनर की ये अज्जो एमा गे काम एदा, काम एदा की पचास केरा एसन सीरियस तना लगदेन। अब सात पतिया कमआ गे एदा चिया तिंगिया चिया पेटा पेटा से। तब राजी दुनिया लाई मनी खने बीड़ी इजी काली, ख़ेख़ेल इजी काली खने अब उल्ला दर उल्ला रहचा। चाला अयो सहाय रहचा खद्दर मुन्ना, घिरी झसान अरतियार की डबल मुनन जेचियार, मुंदो लेरा केरस खने हुरमी मुंदास खने हुरमी मुन्ना दर इन्ना वाला, खने बाचत की खद्दर गने नु, खने माय खोर बाचत की, उल्ला माखा और कमचस, तेका लाभ लेरा केरा खने हुरमीन बढ़िया से तिंगियार, हुदिन तेरो हर भरे, नेला नेलबेंजा, इसगो आगे तेरा ननो, बार की तिंगा नल खने, वो आप गबंचा केरा। अब लेखन बढ़िया से गा हेलरा सात बतिया पल्लन तैयार नंजर, पीवा आनंद किया बिहनी किया, खने बिहनी बाचस की ये नतिया गारो ही केंद्रा तुम्बन हुआ, तेकल खाली चलके हा पटगा के बारो मारन ही मंदिर को हुरमिन फरके फरके ननके एका लगदा नाल नू, टोंका नू, आड़ी नू, बिना हुरमिन के बाचा। अब लेखन एकदम मने एकदम नाल नू टोंका नू हुरमिन इजार की लहलहरा हेलरा आली। लहलहरा हेलरा हर मने सीरियल सीरियल एकल मजे नू और 15 दिन बाद नू रोगे कोरचा केरा, रोगे कोरचा खने अब केरार की बअनर की और नमः कितिन में दौरा सा रोगे कोरचा केरा बअना खने धर्मे बाबस दे केरार की बअनर की अज्जो अज्जो एन्ने मंजा केरा। खने बाचा ये नतिया बगारो, मने डंडा कट्टी नंसो हुरमी कोड़े मनो खने। अब लेकिन एन्दरा एन्दरा लग्गो, अरे एन्दरा लग्गो का, ये से पंद्रह खर्चा लग्गो, और खाली जा डंडा लग्गो। अब लेकिन केरा। और सिस्टम बदला था। अब लेखन मने, सिस्टम बदला था, तो बिगड़े था, बिगड़े। खने तो बाद में, हाँ, खाए का। एड़पा कमचार, एन्दरा हूँ कमचार, हुरमिन, और एन्दरन हूँ, हमने मना, बेगर पूजा नंजका, बेगर डंडा कट्टी नंजका, अन्ने मोनाना, एड़पा कमचार, एड़पान हूँ, अन्ने बेगर मने पूजा नंजका डंडा कट्टी, अन्ने रआ हेलरने, तब लेखन, आर गे एकदम रोगे दुखे मना कलाली, माथा बुझा, नाड़ी टेर, सर्दी खांसी, उल्टी उल्टा मना हेलरा। अब हुन्ने अच्छा ना बियार एड़पा नू गा हेलरा, उबेर सियार कूबी ता अम्मू मना हेलरा। तब हुरमी तिंगन में या अज्जो एन्दरा मंजा केरा। एड़पा हड़ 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 सब डाली, बाली सब डाली खने। तब लेकिन केरा खने वो अनकी ये नतिया बगारो डंडा कट्टी नना पड़ारो, होले हुरमी कोड़े मनो कलो, ये कामर तारे ना खावला डंडा कट्टी नम ताके कोड़े मनो कलो बाचर ने। हाँ। तब लेकिन बाचर एमा गे अज्जो नहीं हमला, नीनिम डंडा कट्टी नने से बाचर। बदल। नियम बदल। हाँ, नियम बदल। मैंने देखा है, बुरा बहुत इसके साथ, अच्छा, वो सुन के बच्चा, और इसके बाद खास करके चलता है। हाँ। हाँ, हम सब भाग हैं। अब ऐसे गोड़ धराए। अब लेखन बरचस की, मने डंडा कट्टी नंजस, खने एड़पा हूँ सदना बंद मंजा केरा, बाली सदना बंद मंजा केरा। मने कूबी ता अम्मू हूँ दव एकदम लग्गा हेलरा, एकदम मना ना खने बढ़िया मना हेलरा, दव जीरा बत्ता हेलरा। मने जे रोगे रहचा हुरमी कोड़े मंजा केरा, ने? ये वीडियो कॉल कर दे, डिलीट मारे। ये दिन देखो, रुकी से। और चालू कर। ये धर्म के धर्म चालनी। रानी, वहाँ से जाके सबको निकालेगी ना, दोना सबको। भैया बिना नहीं गए जलपान पानी ना भी मेरा सुन दौलन कमी ना तो बस तेरा सुन कराई ये जाना तो। हाँ, भीतरे घुसाते हो। और मोबाइल छोटा वाला तो कभी हियाँ खाने में, कभी हियाँ खाने में। हाँ। अभी हियाँ खाना था। हाँ। अच्छा, अच्छा। पता, पता। जय धर्मे। जय धर्मे। उनको पता नहीं। हाँ? उठ के नहीं खाते ना, आगे लगा। हाँ। वाह। अच्छा, पानी का। देखो, ठीक खड़े नहीं, धैर्य देखा। तनी जूम मन करके। हाँ। जूम मन करके नहीं होना। जूम नहीं करके। खराब। अक्कु इय्या ती ओन्द्रा ना। मोबाइल। इधर लो करो बाबा के पानी बात से। हाँ, ये लो। तीन गो पलटा लगना, चार गो। क्या आइडिया दिला, कैसे लगा के तो खा ले। एक बार कह। हाँ। मस्त लागेल नी। दूसरा एक पलटा। देख के संतोष होता है। एक ठो बाहरे गिरा ले। हाँ, हाँ, वो। अच्छा, काहे कैमरा से चलावे मोबाइल गरम हो जाए। मजो गरम हो जाए। मोरो गरम हो जाए। सब जो भी सब पानी पाए होते हैं, तो और एक बार तुम जो भी भर जाता है, एक के ठो भाई। और बोले, बिना मार दे। मार, और मार दे। वो मारा ला कनु साबु के दिखे। फारी उलटने के बाद फारी को लेते हुए देखिए। हाथ में ले रहा है। और ये डंडा कट्टी हुआ एक दिन हुआ। सोच विचार करते हुए आगे की ओर। भेजा लगता। एन्देर नन्ना, एका एन्देर नन्ना। और एक फारी किधर मिल नहीं रहा है, तो सोचते हुए। अंदर लाइए। और फारी को साइड में बीच कर रखते हुए और धर्मेश, पानी दिए, उसके बाद में माथा टेक रहे हैं। माथा टेक के गोहरा रहे हैं और माथा टेक कर उठ गया और जो फारी में लगा हुआ है उसको तोड़ते हुए जो भी अच्छा से खंडित हुआ, उसके सभी को बतलाते हुए और जो भी डंडा कट्टी का पहचान चिन्ह बनाया हुआ था, उसको सबको उठाते हुए, देखिए, उठा रहे हैं। उठाने के बाद बना हुआ स्थान को सफाई करते हुए इस तरह सफाई हो गया। अब जो भी ग्रह संकट खंडित हुआ, उसको नदी में बहाने के लिए ले जा रहे हैं। नदी ले गए थे और घर वापस लौट गए। घर वापस लौटने के बाद में अरे बाबा। एकातरा दूरा रे एंटी बाबा। परिचय होने के लिए लगे हुए हैं कि आप कौन हैं, नहीं पहचानते हैं। इस तरह से बैठे हुए समाज के लोग बोलते हुए और बाबा अपना परिचय देते हुए। अच्छा, धर्मे भैया के कस गए। अच्छा, बराबर आन दी तो। परिचय खत्म होने के बाद जय धर्मेश। आश्रम के जो माँ हैं, वो डंडा कट्टी किए हुए बाबा को पैर धोते हुए, पैर धो रहे हैं। इस तरह पैर को धो दिया है। आदिवासी समाज में, कुँड़ुख़ समाज में ये अति आवश्यक है और इसको छैन में फेंक के इसको कचरा में झोंका जाता है। और नियम होने के बाद सबसे पहले जो घर की माँ है, अगुवाई घर, उसको पानी देते हुए आशीष पानी माँ को दिए और बाबा साइड में बैठे हुए हैं, बाबा को भी दिया जा रहा है, बाबा को भी दिए और बढ़िया से बनाते हैं वीडियो। बारी बारी से सबके लिए भी देंगे। देखिए, बारी बारी से दिया जाएगा। पहले आ जाओ। आ जाओ, कल जुग की तरह। तो अभी बारी बारी से देने के लिए सोच रहे हैं, किधर से दें। और और एक किनार से। एक किनार से दाहिनी ओर से देते हुए सबके लिए। सब अपने अपने स्थान पर बैठे हैं, इसलिए सबको दिया जाए ताकि किसी को दिक्कत ना हो। आदिवासी समाज का ये आशीष पानी है, बहुत आवश्यक है ये ग्रहण करना।